بلوچستان کی تاریخ میں خضدار کی بہت بڑی اہمیت رہی ہے۔ خضدار ایک چھوٹی سی زرخیز اور پانی سے بھرپور جھالاوان کی خوبصورت وادی ہے۔ ساتویں صدی میں عربوں نے اس خطے کو فتح کیا۔ مورخین کے مطابق 1869 میں خان آف قلات میر خدائے داد خان نے خضدار کو فتح کیا۔ یہاں ایک قلعہ بنایا تھا جو آج بھی خستہ حالت میں موجود ہے، جن کو خدائے داد خان کا قلعہ کہا جاتا ہے۔ اس قلعے کی تعمیر کا مقصد یہاں سے گزرنے والے کاروانوں کی حفاظت کرنا تھا۔ خضدار کو 1974 میں ترقی دے کر الگ ضلع بنا دیا گیا۔ محکمہ آثار قدیمہ کی غفلت اور عدم توجہی کی وجہ سے خضدار کے تاریخی قلعے بارشوں کی نذر ہو گئے ہیں اور مزید اپنے مٹ جانے کے دہانے پر ہیں۔ بیرہ دانا چنکو چنکو دیوال نظر بریک، لیکن ہنانے، ختم مسنے، منہدم مسنے۔ تو دا خاص کر ملک ٹی اور صوبہ ٹی دا ڈیپارٹمنٹ مرسا ہراکہ آثار قدیمہ نا ڈیپارٹمنٹ ءِ، دن انگا آثار قدیمہ بیرہ دا شاہی قلعہ نہ کہ ہراڑے ارے، ہراڑے ننا آثار آک اریر، ہرا متکن انگا قلعہ غاک مسنو، دافتا خیالداری کننگے، دافتے دوبارہ برابر کننگے، ہمر کہ دا خضدار نا جھالاوان نا اسہ اہم ءُ نشانی اسے۔ تو دا ایریا کنا خیال پائک ہنداڑے تھانہ، دا گڑاک ہنداڑے مسنو ارے، بلکہ داسہ ہم تو دانا دامون ایمون ٹی دانا دیوال آتا کلہ نظر بریرہ۔ تو باقاعدگی اٹ نن حکومت پاکستان آن اور خاص کر ہندا ڈیپارٹمنٹ ہراکہ آثار قدیمہ نا ڈیپارٹمنٹ ارے، نن داڑان ہندا گزارش کینہ کہ دن انگا ننا اثاثہ غاک اریرک، دافتا دوبارہ سیٹ اپ کے اور دافتے جوڑ کننگے تاکہ دا ننا نشانیک دا ہمیشہ کہ ہندن رہینگرہ۔ اور حکومت وقت ہم دافتے سنبھالنگ ٹی افک، دا بے دردی اٹ ہننگ ٹی ختم مننگ ٹی ءُ۔ نن ہرن تو خضدار ٹی اینو آن 1100 سال مست فارسی شاعرہ رابعہ خضداری کہ میری ہرادے پارہ، خضدار نا میری بھٹ پارہ تہ، تو میری بھٹ نا نشان سلیتنے۔ ہندن برینہ 1871 ٹی خان خدائے داد خان نا زمانہ ٹی کہ دا بھلا کوٹ ہراکہ ننا میری جوڑ کننگا، ہراکہ براہوئی میری اسکہ اور دا کوٹ اسکہ خان خدائے داد خان نا زمانہ ٹی اولیکو۔ تو دا کوٹ بھی نن خننہ، ہراکہ موجودہ دا ننا پولیس تھانہ غاکو یا گڑاکو، دا کہ ارے اسہ باقاعدہ ءُ کوٹ اس اسکہ اور داڑے بادشاہی رہینگاکہ ریاست قلات نا زمانہ ٹی، اور خاص کر خان خدائے داد خان ہمو بہادرا خان اسکہ، ہمو لائقا خان اسکہ، ہراکہ ننا خوانین آتا تاریخ ٹی اونا اسہ بھلو بہادری سے۔ اونا بہادری نا دادے کہ پشین ٹی قبر ءِ تہ، قبر تا ہم چار پاسو آن انگریز آک زنجیر خلکونو قبر ءِ تہ۔ تو دا ہراکہ قلات نا میری ننا عظمت آتا مینارے، خضدار نا دا میری ننا عظمت آتا مینارے، رابعہ خضداری والا ہراکہ میری بھٹ ارے، او بھی ننا عظمت آتا مینارے۔ اور بیرہ دا افس، داڑے جھالاوان نا ہر بھٹ ئنا زیہا اسہ آثار اسے، اسہ نشانی سے میری تا، ہر خل ئنا کیرغ آن کہ ارے عظمت آکو اور